U tuparellu, u gallettu è u gattu. Un tuparellu curiosu si n'era andatu à fassi una passighjata in un pratu. Cum'è un Corsu chì si trova una malatia imaginaria, par move à Marseglia à scopre aria. Ciò chì li parmette più tardi, a sera à veghja, di cumincià e so bugie: "Una sera mi truvava à Marseglia". Tuparè riunse in casa è racuntò e so passate à Babbu Tupò. Babbu Tupò, in quellu pratu sottu à un melu, aghju vistu un essere chì m'hà datu u sbelu. Superbu, ma arrugante, fieru, urgugliosu, sprezzante, pruvucante, elegante, ma periculosu. Nulla chè a so andatura, cù quelli spinzi in le gambe, mette paura. Quand'ellu hà spartu l'ale è hà cantatu, u so cuccuruccù m'hà spaventatu. Vistu li imbuffà e piume, sò scappatu. Un pocu più in là, mi sò truvatu accantu à un tranquillu è placidu animale. Li si vidia in faccia ch'ellu ùn pensava à male. Calmu, in rilassazione, durmia o piuttostu pinciulava. Paria ch'ellu ridissi, forse sugnava. Ma chì dulcezza, cusì gentile, grassu, tondu, staccatu di i disturbi di stu mondu. Un santu, par megliu dillu. Accantu à ellu mi sintia cusì tranquillu. Ma l'altru, tuparellu, u me figliulellu, sè un scapatu. U prima era un gallu innucente, l'altru u nimicu natu. U gattu, par dalli u so nome, hà tutti i difetti, di l'onestità s'hà pigliatu l'aspetti. Davanti à Gattò, s'è tù ti trovi solu, un cunsigliu: scappa prestu, u me figliolu. Muralità. D'infatti, in lu me paese, u curatu, di santi chì pinciulavanu ùn hà mai parlatu.